Meic guayna ta thuanc riu e. Na, ta kamei tuang video khou ta rari tuang lam, leina lei thungc tuang lam khou kumna salou ne twna, kathai cham khou twna saloumei tei sei thu meic guayna bam khou kumna share swlou ni the. Kumna aniu khou ha kumna leina lei thungc kazanc ha nai thu nai bam, pat thu pat bam tiki aniu sa thay makmei, aniu lat khou sa pat thay makmei, heikumhmei hei peyna nai the. Kum zaeng khou sei aniu tuang leina lei thungc tuang, mei tei rari tuang lam khou kumna kasa ha kumna salou nimei tuang the. Kumna kaguayna thu kumna tangna thu sa ngam mak khe tiki thu aniu rui sana bammei, ramhmei ta sa katupmei bammei heikumhmei lang na ta kumna salou ni the twmei hei kumna meic guayna khou tithaymei tuang the. Kumna aniu tuang leina khou ataw taw kumna pa katup bammei, ramhmei ta aniu tuang lat khou, aniu tuang language khou kumna kazanc kasiam patang lammei ni nai the. Kum zaeng khou ruina nai rey bammei lang na ta kumna kathai cham khou twna meic guayna khou kumna phungc kumei tuang the. Kumna rey liangmei khou aniu ruina diarrhea, diarrhea twna kaw bammei ha. Diarrhea tw bammei hei rambai hamh mak khe. Kumna bungphianmei twmei ta the, aniu mei bungphianmei heikumhmei ta tei hei diarrhea twna kaw the twmei hei kumna ningtowlou pu tho. Sei kre thauna thu diarrhea twmei tuang English tat hei kumna sa makna bungphianmei twmei hei kumna sa di kho twmei ta zaeng reymei tuang the. Kumna kaneimei khou aniu ruina English lat khou sa ta jaundice, ramhmei ta hepatitis kumna sa bammei ha dui ra twna kaw the ni tuang rang lat khou ha. Ana ta aniu rui sa bammei, mi na ramh makmei baihbaihmei peyna nai e. Whooping cough, whooping cough twna kaw bammei kanu ha guipuang khu twna sa e. Kumna aniu tuang pupouc nunc rui samei hei guipuang khu twna kumna guangloumei ganv khou ha kumna khu baihmei de cham mak ge tu e, peyna khang ryanramei, mei mik bungc swna kumna zei khou pat ngamna khou e twna sa e. Na mi whooping cough twna kaw bammei hei guipuang khu twmei ta the twmei hei kumna meic guayna khou kumna saloumei tuang the. Kumna na aniu ruina goiter tw bammei ta, meic guayna rui thay goiter twmei thu guang leina, guang sam tu mei guang khou kumna kabut tadi kum patmei, ramhmei ta heikumhmei khou kum kabut daina, aniu sa e tei tuang leina de, tei tu tang khou rui kumna mei guang kapuam pat tuang de, dai tuang de na aniu sa bammei ta ni. Kumna hei di di kum puam patna dailouna bammei kasa ni ai kumna howlou e. Kumna mi hei goiter tw bammei hei chumh tu chumh the, tei khou tuang leina kumna mei guang khou patmei tuang the. Kumna goiter twmei hei guang leina twna guang twna kaw e tei kumna theina the tuang e. Na aniu ruina sa bammei, rey kang khou aniu tuang pupouc ganv khou kumna tatnamei smallpox na bammei ha, mpam riatmei, mpam twna sa e tei smallpox tuang the. Aniu tuang puipu guay khou kumna zauhmei ganv khou, rey ganv khou ha kumna rey kang khou ha kumna smallpox pam hei peyna khang kazat simei leina khat swna kumna rari akhat swna kapian akhat swna guang twna khwang e. Na aniu tuang puipu nunc kata kum za tu tu, apui tuang kabau khou ni zauhmei ganv khou ha kumna mi tuang pam riatlouna tw bammei hei kumna nai bam mei ding e. Mi hei smallpox ti hei pam twna kaw the tw tuang e. Na aniu ruina sa ta bammei, baihbaihmei tuang taw viral fever twna kawmei thu, na mpau gaymei twna kaw e, viral fever, mpau gaymei twna kumna sa e. Kumna leprosy tw bammei taw kang ni, leprosy, leprosy na kum sa e, mei hei tabui cho ta phaan tw tuang e, phaan gaymei tw bammei ta ni, na phaan twmei ti hei leprosy twna kaw e. Kumna rey kang tu leprosy hei tigay ngam mak bam khwan e, kummei zat ke taw tu leprosy hei ilay ilayna kumna tigayna bam the, phaan gaymei twmei hei kumna leprosy tw tuang e tw tuang the. Kumna measles tw bammei hei aniu rang lat khou tabui cho sa e tei phi tw bammei ta, alau nunc hei polio kabe, alau nunc khang kumna bu pum, bu 1, bu 2, bu 3 kumna kabe, bu 6 kumna kabe, bu 9 khou hei kumna measles hei kabe. Mi measles hei tabui cho ta phi, kamei tuang rari guang mak khang twna kap tuang the. Kumna measles twmei hei aniu tuang rang lat khou han pat the phi twna kaw e twmei hei kumna ningtowlou pu tho. Kumna aniu ruina theina bammei, kaw ni kawna bammei, aniu tuang kandih khou pat ni pat katup bammei cancer tw bammei ha kumna nchiat ra twna kaw e aniu tuang lat khou ha. Cancer tw bammei hei makhan mathian tuang cancer peyna nai e, kamei guay tei thu ai sa lak khe tiki common swna cancer twna kaw bammei aniu lat khou hei nchiat ra twna kaw e twmei ta kumna saloumei tuang the. Na mi na ramh makmei skin ulceration samei thu, tabui sa tu gay patmei, mei pum kummei khou thakna gay patmei kumna thak pu tu twmei kum kaput kaput kum gay patmei twna nai e. Heikumhmei tei tei skin ulceration gaymei twna kaw the. Kumna na aniu ruina taw hei kawna bammei TB tw bammei hei, TB twna samei ganv kasaek thu television ta ne twna kumna spelling sina TB, T le V kumna hi bam e. Tiki thu mi hei tuberculosis twna sa tuang e, pulmonary tuberculosis twna sa tuang e. Mi hei aniu laa khou sai tei thu nkhou ra twna kaw the. Nkhoumei tuang ra puat khat the kum twna nkhou ra twna aniu kaw nina the twmei hei na saloumei tuang the. Na rap makmei mathangc khou sa de so, cold tw bammei, English laa khou cold tw bammei hei aniu laa thu khu twna sa the. Kumna cough tw dat kan thu khu, nkhou tw dat puni the. Kumna scabies twmei English laa khou scabies twna kawmei hei aniu laa thu ntei twna kaw e. Kumna thakmei ta mei ni thakmei makhan khat the. Aniu tuang pupouc alau nunc aniu thu thay mak bam kuni nuh ke aniu tuang pupouc nunc ni thu tei tw bammei tabui cho sai tei kumna thai ranv bammei tuang the. Scabies tw bammei le, kumna skin ulceration tw bammei hei bai di he. Kumna scabies mei hei tei twna ni kumna kawna e. Kumna worm infestation, worm infestation samei aniu laa khou sai thu pukdun twna kaw the. Tin, tei la sai tei tin sai, alau nunc khou tin nai twna tin how twna twna kumna alau nunc hei kumna buaimei alau nunc hei kumna ngasana, kumna nunc guay khou pat gay the. Kum kahowna samei kummei kaphay kabaanc guay kum zay skut ngam zay skit ngam kamik guay kumna kaw rak dung ngamna kum swmei tuang khat khat naimei tei, tin kahow twna, tei laa khou thu tin twna sa the tiki aniu laa thu pukdun twna sa e. Kumna mi hei aniu pukdun twna kaw nina di the. Tin kahowna rap mak ge sai thu worm infestation twmei hei English laa the twmei hei kumna saloumei tuang the. Kumna aniu rui sa bammei malaria tw bammei ni aniu sa katupmei leina the. Aniu kandih khou naw ni naw katupmei leina swmei zaeng khou rui kumna malaria twna kawmei leina hei nina aniu laa khou sai tei thu ramanmei ta aniu raman twmei ta malaria twna kaw ta the. Kumna fever tw dat tei thu ramanmei tw dat the. Katuang khatnamei ta ni katuang chamh makmei ta kumna zauclou pu o thaylou pu o. Kumna malaria tei thu raman tw the. Kumna fever tw dat kan thu ramanmei tw e twmei hei kumna magaina thaylou pu thu. Kumna epidemic twmei thu kumna rapian ta tuang di the. Kaganv tuang ataw hei aniu tuang kaganv tuang rapian hei corona hei epidemic the twna kumna ba bam the. Rapian ta tuang the epidemic twmei thu. Kumna English laa khou boil tw bammei aniu laa thu sutakna tw e. Sutakna swloumei guay rui thay kan e kum ram sw sw cho twmei tei kumna magaina kumna boil twmei hei sutakna ta tuang the twmei tei kumna salou ni the. Kumna chicken pox twmei khatni nai da he. Small pox le chicken pox le bai da di he. Kumna chicken pox twmei thu tabui cho sai tei thu tingthay dak patmei twna sai. Na tingthay dak patmei hei kumna kala paam twmei ta le thu kumna chamh tu chamhmei e tiki ti tan thu kumna baimeimei tuang khat nai e. Kumna small pox tw e taw hei small pox le chicken pox khou sina chicken pox hei kumna kazam kazei daihmei samei ta the. Kumna gay than mak khou duiloulou e sai tei kumna kalung thangc gutmei ni hei kum sw e twna sai. Kumna akhou ni chicken pox hei kumna nai mei e, akhou naimei ta kumna salou nimei tuang the. Maguayna rui kum zaucloumei ganv khou hei ha achampiang khou ku bammei kumna how khang e. Mei gay khou ni kum ku bammei how khang e. Mi hei ai apui rui saloumei ai alau bam dau hei kumna chicken pox hei kumna pat re tw e apumc khou hei kumna tingthay dak pat re tw e. Tingthay dak patmei ganv khou ha kumna gay than chang mak khou kumna duilouloumei ganv khou mi hei kumna kazam hei kumna patlou tuang e twna kumna apui rui sa e. Kumna mi hei tingthay dak patmei twmei tuang the. Kumna paam riat kala sakmei paam riatmei twmei tei thu kumna meicbaan khou rey tau aniu puipu ganv khou kumna riatlou bammei tei kumna howlou the. Kumna chicken pox twmei hei hei the. Chicken pox twmei khou hei kummei tuang result e twmei tei magaina khou kumna saloumei tuang the. Kumna aniu rui dysentery, dysentery twna kaw bammei hei dysentery hei zay bamei tei hei dysentery twna kaw the. Aniu bungphianmei le dysentery hei kumna bai de, diarrhea le dysentery hei bai the. Dysentery twmei ta zay bamei ta the twmei kumna saloumei tuang the. Kumna English laa khou mumps twna kaw bammei hei aniu laa khou zokhara, meibiang puammei zat tei ni meibiang hei di di puamna na kumna sw e sai tei ramh ni kadu kei nuh mak, meic tei ni kadu kei nuh mak kumna ryanra e. Ai ni na taw ni lau de ke lau dau ai ni kumna zokhara kumna patlou mei na ni zokhara sw lana kumna aniu pupouc nunc rui sai ruai kaw phungc lana kum zokhara patna abiang puam e twna kum zokhara pat abiang sw twna kumna sana kai daeng ta kaning ni tei gay tu e sana kumna swloumei tuang ni nai e. Kumna zokhara tw bammei tei ha English rui mumps tw bammei ta aniu laa khou hei zokhara twna kaw e twmei hei kumna saloumei tuang the. Kumna mi guay hei kumna ai aniu rui sa katup si bammei kumna, ramhmei the kumna, aniu taw taw khou kum sana bammei kasaek tei kumna Ruanglat khou hei kum kaw e, kum kaw e twmei ta maguayna bam khou kumna sa tawloumei tuang the kumna, kage naipui thei ni mathangc mathangc ni kumna kathay chamh da bam khou, kum maguayna kathayna aniu tuang lat hei sa khou tidai thau khou twna mi tuang channel rui na aniu ta karianmei tuang e kumna, mi na ramh makmei baih baihmei tuang kumna, aniu tuang Ruangmei tuang culture ramhmei ta identity, aniu tuang heikumhmei tuang kage naimei, aniu tuang lung luan khou, tektu luan khou, latsa lusuan luan khou, heikumhmei tuang khou ni kumna, mathangc mathangc hei ni kumna video hei kasiam dat khang twna ni kumna kaphian bam e, mi guay ni thourang sw bam e, mi khang ti maguayna rui changkuamlou o, share ni swlou o, subscribe ni swlou o kumna, mi hei kumna sa bam tuang the kumna next video khou rui na aniu tuang grammar tuang portion khou kumna gut dat kani the. Aniu tuang grammar khou ha aniu eight part of speech na aniu cham taw e, mi tuang lam khou aniu Ruangmei tuang lat khou ni akum chi nai cho samei ta kumna next video khou ha kumna part of speech tuang lam ta kathay chamh dat khou maguayna ta thungkumei ndauh the, mathangc video thei ariu dat ra kho.